Bono dik age. Dole pojong jale o. Ei ba. Khabar ar. Bekkani khabar ar ni? Ekka serial teri video guri. Aya. Ecche ami ei Santipur adamot bek jummo jattune mile nimile amar IPFT pokkoi ei Tripura rejjot 19 babodor jummo somaj age. Ei jummo somajotte mongolor ham guribatte, ama jador ostitto bojai ragibatte ami 19 babot jummo jade milinei mili Tipraland dabi guribong. Ecchettun duri ami harore, ami CPM, BJP, Congress, harore onyo soge no sebong. Ami 19 babot jummo jadoni oi, ami partigoto bibed sristi no guri na no guri, ami bekkune jummo jatto ek jat ijebe ham guribong, ek jat ijebe upokar guribong, ek jat ijebe bekkune ejje Akash Patal sakki rage, Bhogoban Buddho sakki rage, ami sot pothe solibong, 19 babot jummo jat ek bhei ijebe ham guri jebong. Patturu turu. Select ma, select ma. Video call noi, select, select. IPFT long live, IPFT long live, Patisha long live, ejo babe ejo re, ejo ma bon ejo re, ujo babe ujo re, ujo ma bon ujo re, som somare adi jei, ami olong jummo jat, une jummo ek jat, amar lage Tipraland. Amar dorkar Tipraland. IPFT long live. IPFT long live.